Syalom, horas. Di hita sude, huria HKBP, dison au na margoar Embron Tampubolon, ima naeng manjahahon Almanak HKBP tahun 2025 ganup ari atau harian. Di bagasan sadari on, atau di hari ini, di hari Jumat, tanggal 28 Februari 2025. Di bagasan sadari on, tajahahon ma ayat naeng sijahaonta dohot lagu naeng siendeonta. Saonari hita tu ayat naeng sijahaonta di bagasan sadari on. Ima na tarsurat di Rom 1 ayat 8. Songon on ma pandokna, tajahahon ma. Mandok mauliate au jumolo tu Debatangku marhite-hite Jesus Kristus, siala sude hamu, ala tu liat portibi on do tarbarita haporseaonmuna. Terjemahan bahasa Indonesia, Roma 1 ayat 8. Pertama-tama aku mengucap syukur kepada Allahku oleh Yesus Kristus atas nama kamu sekalian, sebab telah bersiar kabar tentang imanmu di seluruh dunia. Ima sahatna ayat naeng sijahaonta, saonari hita tu lagu naeng siendeonta di bagasan sadari on. Ima na sian Buku Ende nomor 666 ayat 2 tambah 4. Atau Buku Ende nomor 666 ayat 2 tambah 4. Taendeon ma. Ingkon boanonta barita. Ingkon do boanonta barita. Taendeon ma. Ayat 2. Ingkon endeononta pujian, pasangaphon tu hata i, na tuk manaluhon na jahat, na sinjata porang i, na sinjata porang i. Nunga bisa do hatiuron, nunga salpu na holom i. Huaso ni Kristus on tongtong saleleng-lelengna i. Ayat opat. Ingkon do hita manghatindanghon Jesus Kristus parkobus i, asa tu torop na, na olo manjangkon na sintong i, manjangkon na sintong i. Ai naung bisa do hatiuron, nunga salpu na holom i. Huaso ni Kristus on tongtong saleleng-lelengna i. Ima sahatna lagu naeng siendeonta di bagasan sadari on. Nga tabege on nangkin ayat sijahaon dohot lagu naeng siendeonta di bagasan sadari on, ima di hari Jumat tanggal 28 Februari 2025. Nah, songon i ma pembacaan almanak sian au, Embron Tampubolon, Almanak HKBP tahun 2025, ganup ari atau harian. Dukung serta support channel YouTube saya, Facebook saya, beri dukungannya, saudaraku, beri juga topangan doa untuk saya, Embron Tampubolon, sama adik saya Ebit Tampubolon, lumpuh, tidak bisa berjalan. Mohon topangan doanya, dan kiranya pemimpin gereja dan untuk semua huria HKBP bisa memperhatikan kami, abang beradik lumpuh, tidak bisa berjalan, sehingga kami bisa mendapat topangan untuk kebutuhan kami sehari-hari menjalani kehidupan hari yang depan. Salam sehat ma untuk kita semuanya. Salam damai Kristus. Tuhan Yesus memberkati. Horas.